Ai. Malɛ, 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 malɛ. Yɛn a i̱ diaal tɔ mi dɔ̱ŋ nɛn yɛn a, biakä mal kä Manuɛr TV, bä yɛ kam läri ti tɔt. Kä cikɛ läri bä, kɛ ti go̱o̱n wä bä bi luek kɛ kɛ, tɛ kɛ nɛy ti bä bi luek. Yɛn a i̱ ti go̱o̱r kɛ ti yi coth raar, ti duɔ̱ɔ̱p mi ca yɛ ŋäc ɛ ɣöö liɛŋ lat kɛn ɛmɔ. Ji Akobo West. Ji Akobo West, wuni, män, mäni wunikiɛn, go̱o̱rä jɛ wä bakɛ bi luee tin tekä government bɛ ta̱a̱ Kiir, government bɛ ta̱a̱ Riek Gai, go̱o̱rä bakɛ bi luee. Go̱o̱rä jɛ gɔaa wä nɛnɛ bia ben, kɛ ɣän jɔwdä, tekɛ ɣän Taban Cuɔyɛ kidɛ. Go̱o̱rä jɛ wä nɛnɛ, tekɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan kiɛ dhiec, from kɛl up to dhiec, ta̱a̱ thi̱n in gua̱a̱th mɔ. Dee jiök biakä mal mi nɛn yɛn a tämɛ cä yɛ nɛn, mi dɔ̱ŋ liŋ yɛn jɔwdä kiɛ dɔ̱ŋ nɛn yɛn a, dee yɛn a moc kɛ tham gat a tuaŋ la lar a guamɛ. Dee kulɛ ŋa̱c kiɛ yes, dee kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛn dɔ̱ŋ liŋ yɛn a, gat a ti kɔn la mal ben gak kän kɛ ni jɔɔc kuecä, I don't know. Cia miss ni ɣä cia dɔ̱ŋ tɛt di long time. Tot malɛ, tot malɛ. Long time, brother. So cä yɛ miss gari, cä yɛ miss yɛn diaal, yɛn nɛ kɔ ti diaal ti, yɛn gan mari kä nyia mari kä mari kä guari, cä yɛ miss kä Manuɛr TV. Puɔ̱nydä, tɛ ni jɛn kɛ ma ŋɔŋ jɛ lɔŋ, ŋa̱c kɛ jɛn itin kɔn, tin la nɛy kɛɛl kä muktab da. Yɛ muktab Manuɛr nan bä, tɛny malɛ, tɛny da̱a̱ŋ malɛ, mal ma di lɔŋ. Gari ɣän cä yɛ miss, duɔl ma tuut Riek malɛ, mal ma di. Wuɔr ma jiɛk malɛ, malɛ, wuɔr ma jiɛk bi liɛw, mal mi di lɔŋ garan, malɛ gadilä. Biakɛ mal, kɛ wä gän go̱o̱r jɛ wä gap luäk mɛ bap kam jɛ a Akobo West. Tëë canɛ nɛn, ca tuwɛ ŋuɛnɛ kiɛn, tëë ti ŋuak kiɛn kɛ duŋ, kɛ guɔr nyin dit, kä kɛn nɛnɛ kɛ jɛ rɔ lat. Ca bi nyɔk gam min täämɛ ɛ män tin kɔn ɛ tekɛ Akobo West. Go̱o̱r jɛ wä bä ruac ithin kä biaŋä guɔ̱ɔ̱r bä. Kä bä ruac bä kä mi nan canɛ nɛn bä CDR2 col malɛ. Bä ruac bä kä tin kɔn canɛ liŋ, kä warɛgak nan press release ki statement nan ca lat ɛ wut mi la cɔali Duɔl malɛ. Ɛ wut mi la cɔali Luray Kɔŋ kɛnɛ Santino den wal bä, bä ruac ithin bä wal bä. So liɛpɛ ni yɛn täämɛ mɛ nɛn yɛn mɛ kualɛ kam ni yɛ tin kɔn bä ruac rɛy diɛn ɛ mäth. Bä ruac ithin bä. Kɛnɛ ti kɔk yɛn mɔny mɔny ca thin ɛ wan mɔ. So, di ram yɔŋ wi̱i̱ ɣöö go̱r ɣöö nɛ nɔŋ tɛm di̱t bä lar, bä yi moc kɛ di giɛn da̱r ɣöö kärɔɔdiɛn, kä ti kɔn nɔŋ bä lat yɔɔ, bi bɛ rɛy tawali bä yi moc. Dee jiɔni yɛn ɛnɛ malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ wäär, nɛy diaal, gua̱a̱th mɛ ci ben kɛ raar, ci jɛn gua̱a̱th na nɔŋ la ruac kɛ, cäŋ bia kään bä ciaŋ guur lɔ̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ bia ben. Dee jiɔni yɛ bä ɣöö my apology dee kam yɛ kɛ ɣöö thaak mɛ ci ben kɛ mɛ kɛ live, ci jɛn thaak na nɔŋ la ben kä ti bidun. Mi ca wä bakä, la bakä kɛ thaa wa̱a̱t. Ku la thaa wäl rɛw wi̱i̱ni ti gööl. Bia bä cu bä raar kä biaŋä cu ben jek. So tin kɔn go̱o̱rɛ wä bä kam yɛ kuɛ̈r rɔ̱dun pal piny walɛ cäŋ kä wäl rɛw kä pay dhiec. Ruɔ̱n ki̱th ni naŋ rɛw wi̱cdɛ jan naŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl. Mi nanɔ bä ruac thi̱n bä ruac kɛ kui̱ män ti kɔn te kä Akobo West tin ci ruac ti canɛ nɛn pan. Ti ci ruac ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö lar kɛnɛ ɣöö nɛ nɛ Doctor Riek Gai Kok, kɛ kɔn nɛ ku, wee mɛ mɛ dan ciɛ mɛ inɛ inun thi̱n bi nɛy ben thi̱n. Ci nɛy ben ɛn täämɛ li̱em nɛy ni ji̱ kɛ ɣöö bi thok kɛrɛ mɛ idal, pan piɛ rep. Kä kɔn kɛ kɔn ji̱ malä ti nhɔk nɛy ni mal. I̱ ciɛ kɛl ɛ lat ɛnɔ, i̱ ciɛ kɛl ɛ lar ɛ wänɛ nɛ kɔn ji̱ Akobo West ti kɛ kɔn nɛy ti nhɔk nɛy mal. Kä population ra Akobo tɛ wanɛ mɛ, kɔn mi ca nɛy bath lanu, biɛ ŋa̱c in gat ga̱a̱c wä kɔn kɛ kɔn nɛ ku, mal bi nɛy ti thi̱n nhɔk nɛy mal kumɛ kiɛɛr ɛ kumɛ gɔaa nhɔk nɛy ɛlɔ̱ŋ. Tɛ thuɔ̱ɔ̱ duɔ̱ɔ̱pɔ. Bä ku wä kä luikdiɛn kɛ wä kɔn diaal lɔ̱ŋ tɛ ram kä ni liŋ kɛ ram ci liŋ ci ram kä ni liŋ ku luik kuɛ liŋ. Mal mɛ gɔaa lɔ̱ŋ ci Isaac. Ku luik kuɛ liŋ kä ta̱a̱ nan guɔ̱r wä bä lueek ni ji̱ Akobo West. Kiɛ bä lueek ni män tin kɔn la män Akobo West. Yɛn män tin kɔn tëë ci ruac pan tëë kɛ kɛl mi bia naŋ, mi bia kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi lät yɛn ɛ kui̱ yɛn ɛ. Kiɛ wulukɛ nhiam bɛ wä kä executive director bita Akobo West ni Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Bä kulɛ ben kä Maari kiɛ bä ben kä Maari, kä Män dämaari, kä Nyiamaari tëë ruac pan. Kɛ ti män kɔ thi̱n, ti Maari kɔ thi̱n, ti Nyiamaari tekɛ thi̱n kɛnɛ kɛ pat tëë ruac. Lukɛ mɛ bɛ wä kä Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ kä executive director kä Akobo West. Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ, cäŋɛ dan ci ca gaari tin kɔn ti la ŋuɛni ti la Nyabor Jiöŋ dee nɛn yɛn dee di ŋuɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ŋ. Cɛ kɛ moc kɛ guɔ̱r kɛnɛ ma bo̱o̱th ɔl ca wee kɛ dee ni ca bi lar wee wa köpɛ ni mɛ nhɔŋ ni kuän ganɛ mɛ ca bi yar ca nɛ liŋ mɛ dan kä kɔn diɛ. Ca wee kuän ganɛ mɛ ca bi yar. Täämɛ ci män ca rɔ̱diɛn nyɔk kɛ kɛn raar kɛn go̱r kɛn kuändiɛn kɛ ɣöö tämɛ wä tɛkɛ buɔth ci nɛy ben go̱o̱r nɛy kuän. Min bä kulɛ luee ji̱n Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ, bɛ wɔnɛ kiɛ yɛn ji̱ Akobo West. Tin kɔn tin kua Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱y kua kɛ lɛ jakä kɛnɛ ti kɛnɛ gɔw kɛ. Akobo, yɛn män kɔn ti thi̱n go̱o̱rɛ jɛ wen ɛnɛ bia rɔ̱du rialikä. Män diaal kɔn cukɛ kaŋ ji̱n Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ, män Akobo West tin diaal kɔn cukɛ kaŋ Akobo West, Walgak sub county cukɛ kaŋ kɛ kac. Mi nanɛ lät yɛn ɛ kɛ li̱w ɛ kac mi nanɛ kaŋ ni gaat. Ku män kɔn ba rɔ̱diɛn nyɔk lia̱a̱run kä kumɛ kiɛt bakɛ nyɔk näk ɛ dee ni kiɛt. Kä mi wä rɔ män kɔn ruac bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ li̱w thun. Kɛ kum kɛ kui̱ ku kɛ kui̱du ji̱n Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Ku mi lat kɛnɛ kui̱ kɛnɛ lith jɛ thokdiɛn kɛ tet. Ɛ ɣöö ciɛ ŋi̱i̱ni kɛ kɛ wäär yu rɔ buut thi̱n ni kɛ wäär yu män run waŋ. Pan kɛ thiaŋ ku riɛk ku la̱r kɛ. Ɛ ɣöö jiö kɛ ruacɛ kɛ duɔp ɛ yɛ duɔp ɛ pan ɛ ruacɛ kɛ duɔp ɛ pan ɛ kä mi naath. Mëë ruacɛ kɛ pan bɛ män tëë pan tëë ruac bɛ tha̱a̱ŋdiɛn bɛ kɛ jakä li̱w. Kɛ tet kumɛ kiɛɛr kɛ tetdu ji̱n Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋu nhɔk wi̱cɛ wee bi män Akobo West kiɛ män Akobo ciɛ män muɔr, ɛŋu nhɔk wi̱cɛ bikɛ li̱w? Bɛn wuni ti kɔn kua ko̱lɛ tɛɛr. Luk mɛ dee jiök kä wee ji̱n Macoc cu ro̱o̱du mat kɔɔr gat a Ga̱a̱y. Kä wee nɛnɛ bia caap ti kɔn la caap Akobo West kɛnɛ East bia kä kuɔth. Cä gɔaa ruacä. Kuɔ wä yɛn kɔ kuɔth. Tëëkɛ caap ti ɣɔar kɛ ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö tiarɛ Akobo West. Nɛ itɔ ma nar ma ba yɛ näk kɛ biar näk kɛ kɛ. Mi nyuɔth jɛ wen ɛnɛ mi nan in lätdi kui̱ jɛ. Thilɛ ɣöö kuäär mi da̱a̱ kuäär kä näk ɛn nɛɛkɛ. Cia kɔŋ jɛ wen in. Tëëkɛ kuäär mi la kuäär gaar nuääri, tëëkɛ kuäär mi la kuäär mi näk gat kɛnɛ ciek. Kä dee wee jɛ ni kuäär. Kuɔ̱ŋ kum nan te gat Ga̱a̱y thi̱n kɛnɛ Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ ku la executive director kä Akobo West kä Walgak. Ɛ kum mi näk gat kɛnɛ ciek kä män tëë ruac mi pan näk. Dee ku la kuäär di ji̱n Macoc dee Riɛk nhɔk wen ɛnɛ bi mobilization biɛ wä la ni kä män ɛ wen nhɔk nɛ Riɛk Ga̱a̱y. Riɛk Ga̱a̱y jɛ la kuäär ɔ wal kä cɔwkiɛn ka rɛy ruɔ̱k. Kuɔ̱k män diaal ɛ kɔn ni ruac kɛ ɣöö canɛ liŋ thok ciɛ kɛɛl wen ɛnɛ bi ni ruac kɛ cɔw kɔ. Kɛ ɣöö cɔwkiɛn kɛnɛ kä ɣa̱c ɣöö canɛ jɛ liŋ wen ɛnɛ lar kɛn wen ɛnɛ ca dhorkiɛn yakä cua̱th. Macoc di̱i̱t nhɔn jɛ wen ɛnɛ bi gaat ti ciek kɛ gaat ɛ tɔ̱ bikɛ wä li̱w kɛ tetdu. Män i̱ yɛ män ɛ pan ɛ ruac ba ri nyɔk lia̱a̱ ba kä man män ɛ kɔn ɛ nak kä Walgak. So luk ɛmɛ dee wä kä ji̱n Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö ca lar ɛ Baibol ɛ ɣöö nään rɔɔdun kɛ dɔɔr. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ nään rɔɔdu kɛ kui̱ kɛ dɔɔr kɛnɛ lia̱a̱ ganku. Kɛ gaat kɔn te ka Akobo East mani West kɛ gaatku. Kɛ gaat kɔn wä kɛ wä li̱w ram bi wendɛ mɛ iwä tɛ mal maarä kɛ wä kɛ i̱ tɛ wä kɛ mal run wä kɛ wä rɔ tuɔɔk bikɛ li̱w. Muktholi inɔ mɔ ba la wi̱i̱du a ji̱ Akobo diaal. Kiɛ män ni Kuoth Nhial bɛ lak tetdu. Ɛn ɛmɛ luŋ mi wä kä Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö wä rɛ nään ni rɔɔdu kɛ riɛk ji̱ Akobo. Akobo ram mi kui̱c jɛ kɔn i̱ ri ŋäc ni rikɛ ti la la̱tkɛ ni kɛ thi̱n ni kɛ 1990 ni kɛ 1991 ɛmɛ ni 1990. Män ni mi ci nɛy kɛ bi jek kɔn i̱ ti ci nɛy ben ɛ naath ci nɛy kɛ bi lat ɛmɛ ni 2000 mɛ ni 2004. Bɛ bi ŋuɔk kɛ 205 ɛ ca tha̱a̱ny ni mal. Ji̱ Akobo ci nieu wee wee la nak rɔ̱diɛn. Please be careful kɛ gaat tin kɔn la gaat Akobo kullu. Ci mɔ Akobo West kärɔ̱. Ku mi wi̱i̱ ji̱ Akobo mi wi̱i̱ kɛ wee lat lat mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Mi nyuuth jɛ wen ɛnɛ bi gaat kɔn te kä Akobo West ci cuɔ̱cdiɛn cɛ bä thuɔ̱k. Kɛ ɣöö Jäpɛ a jɔɔdu piny wec wanɛ mɔ ja piny. Bi yiëë internal kɛ ko̱r kä gaat Akobo kärɔɔdun. Rɛy lɔɔkä. Wa wee bar kärɔɔd män kɔn ba kä nä ɛ Jäpɛ ba tha̱a̱n yɛ naŋ ɛ Jäpɛ. Ci ŋun latdɛ nɔmɔ jɛ ni ɛ mukthol i̱ du ji̱n Macoc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Inɛ wur yar yɛ ga̱a̱c. Duɔ̱ɔ̱p mɔ dɔrɛ wä kä yɛ. Duɔ̱ɔ̱p mɛ bä ku ben kä män, män Akobo West. A män Akobo West tɛ riɛt mɛ bä lar. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ li̱w mɛ nɛn yɛn a ta̱w yɛn mɛ lim yɛn kuän pan. I̱ kɔn ni Garga̱a̱y inööni kuän a Garga̱a̱y tɛ bɛl tɛ kɛ ka̱a̱k riɛ pur kä Jɔŋley. Cɛ lɛŋ tɛ ka̱a̱k yɛ pur ɛ Jɔŋley. Kä puɔ̱nydɛ ɛn ka̱a̱k ti kɔn bɛl kɔn kunyɛ lim kä wut mi cɔal Riɛk Ga̱a̱y ci kɛn kɔn kuay lɛ na rɛydiɛn kɛ ɣöö dee yɛn kulɛ pur. Ciɛ mi bi ji̱ Akobo East ɛn täämɛ bikɛ pur. Mëë lät yɛn ɛ pan ciek wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw lät ɛ män. Tɛkɛ ram mi dee mal lo̱k. Kɔn wuni ti diaal, kɔn wuni diaal yɛ dap yɛn män. Thil ram mi lar jɛ yio̱w dee tekɛ mal. Thilɛ jɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱r kɛn mal. Kä ram nan la gua̱n mal ɛ ciek. Lakin tariga mal mi nan lät yɛn ɛ kɛ jɛ kä Akobo West bɛ yɛn nä. Män tëë ruac pan. Yɛn män nan diɔ̱k diaal ɛ kɔn dee ruac pan kä Akobo West. Ko̱r ɛ jɔam ɛ tiɛt yɛ bɛ yɛn nä. Mi wi̱i̱ kään kä nɛy ti kɔn ɛ la cɔw kun kɔn ku yɛl ɛ wee bia ruac ɛ kɛ ca ran mi nä kɛn. Wut mi la cɔal i̱ Mac Cuc Thuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c ca ɛ bi nä dee ni kiɛn. Ba ji̱ nä ɛ jɛ bɛ jɔk wec kɛ bar rɔɔdu. Wee yɛ pan nɛ lat yɛn ɛ jɛ kä Akobo West kä Walgak. Ɛ ɣöö nɛ nɛ dee ɣɔw tekɛ mal, ciɛ jɛ mal nan ɛ go̱r kɛ ji̱ Akobo. Thilɛ mal mi dee wä lat kɛ nɛy ti nak kɛ män. Män nɛy tëë kɔn tëë nak kɛ kä Walgak wal mäc kɛ pay diɔ̱k. Ɛ bar yɛ rɔɔdun. Nak kɛ ni wuni nɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan. Män da̱ŋ bäŋuan. Män da̱ŋ bädäk kɛ yɔ̱ŋ bäŋuan. Kä män da̱ŋ bädäk tëë kɔn ɛ nak kɛ ni kɛ wuni tëë nak kɛ. Yɛn män tëë pan tëë ku ruac pan. Nɛy tëë kɔn ëë ca näk kä Walgak. Kɛ wuni. Kuɛ mal mi ci ku wee kui̱ lat. Kui̱ lɛ lat ɔ lat i̱ jɛ kɛ ŋa. Ji̱n man dapä nɔmɔ. Ca nyimuɔɔr ɛ pan ca näk, ca nyäkdu näk, ca nyaadu näk pan. Ca kɛn i̱ tɔ̱ rɔ̱ kur wee lat i̱ mal kɛ kɛ tɔ. Ca dhɔru ca cuath kɛn. Ciɛ tëë ku yɛn kɛ la lat wee a dhɔru ca cuath. Thilɛ yɛ tiey. Kä ca ciekdä muɔ̱ɔ̱n nä, ca wacdu nä, ca nyäkdu nä, ca nyaadu nä. Ɛ kɛn ɛ yɛ Mac Cuc Thuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c. Kä biɛ bɛ lar ɛ walɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kumɛ nɛmɛ ɛn te Mac Cuc Thuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ɛ kɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c i̱ jɛn kumɛ min kulɛ gɔaa nɛ jɛn. Kuɛlɛ gɔaa i̱ di̱t nɛy tëë na̱k kɛ pan nɛ jɛ kɛ pay diɔ̱k ɛ dan ɛ pay wä. Cikɛ män ni nu ga̱rɛ. Män Akobo West. Nɛy tëë pay nä pan nɛ jɛ wanɛ kä Akobo West. Cikɛ män ni. Kä jɛy ni kɛn kɛ kuän ɛ la wä kualɛ nööni cɔwkiɛn. Nuŋ kɛ ni kɛ kuan ti te rɛy SPDF. Kä cuɔkä nään i̱ dee kɔn la SPDF tëë ci ma cɔwkiɛn. Car yɛn ɛ di̱n ruac ɛ pan ɛ lat yɛn ɛ liŋ yɛn ɛ kuc. Yɛn nyiɛ maari tëë pan kɛ ga mändä maari tëë pan kɛ maari tëë pan tëë ruac. Riet dee lat yɛn kɛ cia kɛ liŋ. Kuäduŋ liŋ yɛn kɛ ni ji̱n kä ruaadu ji̱n mandapä di̱i̱t rɔ thiec kä ɣöö kä nyaŋuëënɛ kulɛ ŋa̱cni jɛ. Ëë ca nä. Raam mi ɛ kua̱l mal ɛ lat jɛ mɛ run wä ko̱r wä tuɔɔk caŋä bi näpä ciek kɛ jɛ ciɛ näk ɛ näk nyimaarɛ ca̱ŋ in. Kuäär ɔn dee riɛ car mandapä ciek ɛ wa pɛl i̱ jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ cieŋ i̱ mi nan i̱ go̱r kɛ wut kä jɛ kä cieŋ i̱ ɛ ɣa̱ dudɛ. Kä män Walgak i̱ ɛ ɣa̱ dudɛ in ŋi̱i̱c ti bo̱k i̱ ni kɛ ga̱a̱r. Män Akobo West tëë ŋueŋ i̱ Riɛk Ga̱a̱c. Mi ci dho̱rkiɛn cua̱th ca tha̱a̱ŋ män cɛ kɛ näk. Ci tha̱a̱ŋ gan cikɛ li̱w rɛy caarä ci tha̱a̱ŋdiɛn wä li̱w kɛ buaath jɔkiɛ. Kɛnɛ jua̱th ci wä wut ɛ thiɛl ɛ dɔaaŋ ca tëëkiɛn diaaldä. Kä bikɛ bi ŋueŋ walɛ kä mäni yɛn ti ri jek jɛ nikä kɛnɛ pɛl ɔm. Akɛl. Kuäär ni nan ɛ ku yɛl ɛ ŋueŋ kɛ jɛ dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ ɛ Riɛk Ga̱a̱c, Riɛk Ga̱a̱c kuäär ni nan cɛ dee mɛ luäŋ kɛ no̱o̱ŋ ɛŋ ni ɛn Kiir ci no̱o̱ŋ Kiir. Ɛn ku la president of South Sudan. Ku la kuäär Jinub Sudan nan yɛn män Walgak liɛŋ ɛ jɛ. Kuäär ni nan ci no̱o̱ŋ Riɛk Ga̱a̱c. Kä ci no̱o̱ŋ Kiir. Kuän na no̱o̱ŋ i̱ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn tin nian kɛ cuɔ̱c gan kɔn ala gat Jinub Sudan. Ca no̱o̱ŋ ni jɛ yakä rɔɔdun mëë dan ëë ca ja̱ŋdä kä Pajut. Ca kɛ luäk kä Duk. Cikɛ luäk Kiir. Kɛ ji̱ yuk ɛn tëë ca rɔ̱diɛn rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ba na luäk kɛn i̱ ri cuc. Ca jɛ lɛn i̱ dääk kä Northern Jonglei kä Uror kɛ Nyirɔl kɛ Akobo. A täämɛ buɔ̱n ni kɛn kä ɣöö luäk kɛ dan ëë ca ka̱m ji̱ duɔ̱ɔ̱k. Kä Pajut ɛ jɛn nyɔk kɛ käm yɛ kɛn ɔ. Dee Riɛk Gai jɛ wen in luɔk mɔ. Ku yɛn ŋuɛn kɛ jɛ Riɛk Gai no̱ŋ in ɛ kuän. Kuän jak kä Akobo East ɛn täämɛ mɛ jɛ yɛn thi̱n pan ɛ jɛ. Thilɛ government mi te thi̱n ca naŋ thi̱n ɛn täämɛ yi̱k wian thi̱n cikɛ nyuur kɛ diaal yikɛ beth. Män duel wal kɛn täämɛ bakɛ rial kä kuän jak thi̱n ca gak ca jɛ luäŋ kä Akobo East. Tëëkɛ Riɛk Gai, tëëkɛ Riɛk Gai mi te thi̱n, tëëkɛ Mac Cuc Thuɔ̱ɔ̱ŋ mi te thi̱n. Yɛn maarä kɔ kɛn ciek män dämaarä kɔ tiɛŋ ŋuɛŋ pat. Riɛk Gai no̱o̱ŋ in ma cam ni kɔ kɛn ɛ kuan kɔ. Ni ji̱n ci dee puɔ̱c. Ji̱n man dap mi muk kulɔ ruac kɛ ɣän bä ruac kɛ cɔwdu, cɔwdu mi ya gar gua̱n ya nyä ciek däman nä kä Walgak. Tëëkɛ ko̱r mi la lar kɛ Nuääri ni wal ni kä man dɔɔn kɔn ci män ma̱a̱ri män yɛn män kɔ tit. Män kɔ tit i̱ cia bi kään cia di thi̱n. Tëëkɛ riet mi la lar kɛ män mi dan la wa mi ca ciek kɛ ca nä. Kä ko̱r i̱ tëë kɔn ba wen ko̱r i̱ nä mɛ yɛ cop ni nath. Bi nyaŋ wen wä a ko̱r i̱ cop ni kɛn i̱ ti nath ɛ kä ko̱r ɛmɔ cɛ jiääk. Mi luni wen ni nɛ ram mi raan ɛ ciek. Ko̱r mi cɛ ciek nä kɛnɛ gat ko̱r ɛmɔ cɛ jiääk. Bi män wee cop nath kä män ni kɔn wuni bä ko̱r ɛmɔ cɛ lɛ la thuuk. Kɛ ko̱r mi cop kä gat kɛnɛ ciek kä kɔn wuni cɛ thuuk ko̱r mɔ kɔ. Gua̱n ko̱r mi näk ni wut. Ɛ ko̱r mi näk män kä Walgak kä ci kä lar kɛnɛ thil mi jiääk mi a lat kä Walgak Mac Cuc Thuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ Riɛk Gai yɛ jɛ kɛnɛ wen ni kɛn kɛ män ti. Gɔaa ɣän dee jiök kä wen nɛ mi ɛ kuän kɛnɛ ma cam ni ca kɛ lɔ käp kä Akobo East. Ca kɛ lɔ käp kä Akobo East. Nup ja ka̱p kɛn a gaat kɛn a dɔŋ bɛl ka thi̱n ŋuk ka thi̱n. Thilɛ mi bi thil ka thi̱n kä te ni ɣa̱c wee thi̱n wi̱c ciɛɛr mɔ. Kä ciɛ yuk ɛn kɛɛliw cɛ lɔ wä thi̱n. Ciɛ mi dee yɛ rɔ̱dun moc kɛ buar. Yɛn män Akobo West ɛ bia ruac kɛ jɔk mi ciɛ kɛ jɔk nan. Jɔk nan ku yɛn lat kɛn nɛy ti kɔn te kä Akobo East kɛ kɛn nɛy ti kɔn te than yɛn kä Akobo West. A kɛl cɔw kun bia kɛ ŋa̱c ɣöö ka kɛl kɛ yɛn ni a wan mɔ kɛ nɛy ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ti cam nan lat kɛ ma cu tuɔ̱ŋ kɛ Riɛk Gai a nhɔk kɛ. Car yɛn ɛ gɔaa wen ɛ nɛn mɔ derɛ tuɔɔk. Kuän nan ca naŋ, naŋ kɛ kä Walgak, kä naŋ kɛ kä Akobo East, kä naŋ kɛ kä Uror, naŋ kɛ kä Nyirol, naŋ kɛ kä Duk, naŋ kɛ anywhere. Mäni kuän nan nɛn yɛn ya yuɔr piny bä ca liŋ ya yuɔr piny kä kuäär ɛŋkɛ. Kä kuan tɔ̱ cikɛ no̱o̱ŋ Riɛk Gai. Cikɛ no̱o̱ŋ wur mi la yual kɔŋ cuɔr an lɛ. Yikɛ no̱o̱ŋ Kiir. Mäni kuän mi a cam kɛ nä kä Warap nä cikɛ lät kɛn. Lät kɛ ji̱ UN kɔn guɛc kɛ riɛk gan South Sudan ti ci cuuc. Dee raan wä ŋueŋ nɛ nɛ kuän, kuän ja piny muɔ̱ɔ̱n. Juɔc yɛn ram ma bi lɔ puur ciɛ mi ca juɔc ji̱ Akobo East bikɛ lɔ puur. So lukɛ mɛ bɛ wä kä yɛn maarä kiɛ mi nyɛ maarä kɛ män gan maarä tin kɔn ruac kä Akobo West ɛ yɛ ca kaŋ ɛ ma cuc tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ Riɛk Gai, Riɛk Gai thilɛ kuän mi no̱o̱ŋ ɛ jɛn. Riɛk Gai thilɛ ma cam mi no̱o̱ŋ jɛn mi ka̱n a lar ji̱ UN ɛ wä bi nɛy kɛ naŋ kɛ ti̱ti̱. Cɛ dee tuɔɔk cɛ ɣɔn ɛ wen ɛn ɛ ca ji̱ Akobo East ca kɛ dee no̱o̱ŋ kuän kɛnɛ ŋuani. Cikɛ nyan. Kä ji̱ UN kä nyän kɛ wen UN nan ma jɛ nan käp jɛn kum South Sudan. Kɛ South Sudan thilɛ mi lät dee la jɛn. Bɛ jɛn ɔ ruac dɔ̱ŋ tɛ kuän muɔ̱n kɛ Riɛk Gai, Riɛk Gai tɛ kuän muɔ̱n ɛ yɛ ca ka̱n. So ruac mɔ dee lueek yɛ yɛn man dapä. Ɛ wee cuɔr nyiee muɔɔr kun tëë kɔn tëë ci li̱w. Tëë ca näk kä Walgak män da̱ŋ bädäk kɛ wur mi yɔ̱ŋ. Cuɔr kɛ kuɛth li̱th kä Walgak dee yɛ lor kɛn. Mi lɔ yɛn nak kɛ lɔ kuɛth li̱th thilɛ mi jiääk mi ca lat dee Riɛk Gai kä Akobo East kä Akobo West. Kä cɛ män da̱ŋ bädäk kɛ yɔ̱ŋ cɛ kɛ näk. Kä Akobo ca kɛ näk kä Akobo West kä Walgak. Kä ca kɛ näk. Kä dee yɛn a lɔ lat cäŋ ni yɛn gaat cia dee lɔ män a gok. Cä gɔaa ruac ɛ pan ɛ cia lat. Cuɔr ɛ nyiee muɔɔrikun cuɔr kɛ kuɛth li̱th. Ko̱r cɛ cop nath ɛ mi kualɛ tɛɛr ɛ tämɛ gaatkun. Kɛnɛ cɔwkun ɛ ŋot tɔ ɛ wee lo̱k ni wee cɛ gat näk kɛnɛ ciek. So riet ɛmɛ dee lar yɛ yɛn män tin kɔn la män Akobo West tin la ji̱ a payam Walgak kiɛ Akobo West kɛɛliw. Ɛn ciek mi ku ruɛɛl ɛ pan ɛ ya support mi luatkɛ kä Walgak ɛ kuɛ support. Nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ liŋ kɛ yɛ. Riet ɛn dɔ̱diɛn bɛ wä kä yɛn nɛy tin kɔn te kä Akobo West as yɛn ji̱ mac diaal amäni jɛ jɔakun. Yɛn ɛ ca ka̱ŋ ni kɛ ka̱ŋ mi bɛy bɛy. Ca yɛ ka̱ŋ ɛ Riɛk Gai kɛ ka̱ŋ mi jiääk mi bi yɛn nä. Mi ciek kɛ mëëdan ëë ca la̱t ëë cɛ lät kä ji̱ Nyirɔl cɛ rɔɔdɛ nyɔɔn täämɛ kä yɛn kä Akobo. Riɛk Gai mëëdan cɛ ji̱ Nyirɔl cɛ headquarter dhuaar kä Laŋkɛn kä Nyirɔl. Headquarter dɛ Laŋkɛn. Cɛ na mam cɛ ɣööth, cɛ ɣööth kä Padiŋ. Kɛ ɣöö yi ma wä päth rɔɔdɛ bar cieŋ. Cɛ wä cɛ ɣööth kä Padiŋ. Ɛn täämɛ cɛ Nyirɔl, ɛn ko̱r cɛ wä jiɛɛn kä ta̱a̱dan i̱ diɛ kulɛ tɛɛri jɛ, cɛ wä kam ni dho̱ri kä kɛ. Ɛn dhɔr Nyirɔl ɛn täämɛ cɛ la dhɔr mi jiääk mi tekɛ ko̱r mi ci nɛy nhɔk kɔn nɛy ti kɔn la gaat, ti kɔn la gaat dhɔaarɛ wi̱ni, ti la gaat lɔɔkä, kiɛ gaat nuääri kɔ̱kiɛn bä ca jɛ nhɔk kɛ kɛn. A täämɛ cɛ ben kä Akobo County. Gaat liɛŋɛ jɛ yɛn nuäär diaal. Ciɛ yɛn gaat Akobo diaal kɔn nan tin te kɔɔp a thi̱i̱t te te wi̱nith te te wi̱nith. Min ci Riɛk Gai nyɔk päl jɛ mɛn mi ciek mëë jɛ päl kä ji̱ Nyirɔl. Ko̱ Riɛk Gai go̱o̱r jɛ ɣöö dhɔlɔɔkä kɛɛliw bɛ da̱k. Gaat lɔɔkä bar ni gat ŋak kɛn gat ŋak gat ŋak kɛn gat ŋak jɛ nan lätdɛ. Mi ka̱n kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kuäär mɔ derɛ jiɛɛn kɛ jɛ bɛ luäŋ kɛ lätni. Cɛ na mam mi nɛnɛ headquarter bi ta Akobo County min te kä Akobo East kä biɛl kɛy. I̱ cɛ ɣööth cɛ ɣööth kä Walgak. Nyɔa jɛ kɛ li̱eŋ. A jɛn i̱ cɛ headquarter ɛnan kula headquarter Akobo County kɛɛliw min te wi̱i̱ kiɛɛr. I̱ cɛ ɣööth cɛ naŋ kä Akobo West kä Walgak Sub County. A jɛn bi wa headquarter bi ta county. Ku my question kuɛl a wɔnɛ. Min kuɛ ilɛ ɣööth kɛ jɛ ɣööth jɛ kɛ kuëëth nyan lɛɛw kiɛ ɣööth jɛ kɛ caap tɛ pan tɛ ruac pan. Message kualɛ thiecni kɔn diaal kɔn ji̱ kok kɛ ɣän tämɛ cä jiɛɛnä cä wun cäŋ ni dhɔran kä kop. Jɛn kualɛ ruac kɛ jɛ mɛ. Tämɛ cä rɛ mec kööŋ ma jɛn tämɛ cɛ ku dɔp wi̱i̱dan cɛ wä yuɔr piny bä cu ruac inɔ. Yɔ bä kulɛ wä jiɛɛn thin bä luny kä nuɔr community nan kualɛ ruac kä TV di. Bä kul bä jiök a bia guɛy mia̱ tuɔɔk ni tämɛ. Nɛ mɛ ca lat dee Riɛk Ga̱a̱c ga̱a̱rɛ pan. Pi lui̱k ɛmɛ bɛ kulɛ wä kä yɛn ji̱ ma̱a̱c diaal ti kɔn ɛ te raar. Kɛɛl kɛ jɔt jɔt ti kɔn ɛ te raar. Kɔn ɛ ti kɔn ti wi̱i̱ kiɛɛr thilɛ bä lueek ni kɛ. Kɛ ɣöö ka̱n a lar kɛn ɛ ɣöö min kumɛ diɛn an lät kɛ kɛɛl a ɣa̱c ɣöö nan ŋäth kɛn West and East ŋäc kɛn ni. Min bä kulɛ la̱r yɛ yɛn ji̱ Akobo West, ni kä buɔ̱kun, amäni käri, amäni mänkun dee ruac pan. Min bä la̱r yɛ. Ca ɣöö mi la ɣöö cuuni mi la liŋ yɛn nɛ. Ca wä yuɔr rɛydun. Ca ɣöö la ɣöö cuuni Riɛk Ga̱a̱c ɛ kap ni kɛ tetdɛ cɛ kap cɛ kap cɛ kap. Cɛ wä yuɔr piny ni rɛydun. Kä te yɛn tɔ̱ yɛ ni̱n. Cɛ yäk rɛy kölikun. Mi laarɛ jɛ nɔ kɛ jɛ ni kɛn luɔk mɔ jiääk mɔ kɛ jɛ ŋu. Ala puɔ̱ny lieth ca naŋ ca woc kä ɣa̱c ɣöö kɛnɛ government ca wä la rɛydun ala yɛn kärɔɔdun. Nyuakɛ jɛ ni kɛ li̱eŋ yɛn gaat Akobo West diaal kulu. Amäni yɛn gaat Akobo East kɔn te wä bä thi̱i̱ pal ni kɔn te kä ground. Yɛn gaat Akobo West in diaal kɔn te raar te wi̱i̱ni kä wi̱i̱ East Africa te nan ti ci te kä dhɔran kä Junub kä rɛy cieŋ rɛy lɔɔkä raar. Kɛn te wi̱i̱ kiɛɛr kɔn in diaal kɔn te gua̱th in ti gööl. La̱rɛ Riɛk Ga̱a̱c la̱rɛ gɔaa kiɛ la̱rɛ jɛ cap ti kɔn la cap Akobo West ɣöö nɛmɛ ci yɛn a go̱o̱r. Mi go̱o̱r yɛn tëë mi thuɔ̱ɔ̱m ben bia tuat a gɔaa kä bia wä ma̱a̱c a gɔaa. Ɛ jɛn headquarter ca la̱r yɛ mɔ ɣöö nɛnɛ ca wëë rɛydun. Mi wä yɛn a ŋuɛn kɛ bɛ̈rɛ kɛ nɛnɛ ci headquarter cɛ ben yɛ yɛn män tëë pan. Bi raan a nyɔk a lär a ɣöö mɛ ca la̱r a Riɛk Ga̱a̱c yɛ a mɛ cɛ lät kä kɔn nɛ. Ciɛ maari mi jiääk ciɛ a bi tekɛ pay ciɛ päth da̱a̱r ɛ wä kän yɛn a lar ɛ ɣöö mɛ ca lät kä kɔn Riɛk Ga̱a̱c yɛ ciɛ maari yɛ män dee ruac pan. Mäni yɛn ŋuɛ̈ni tëë kɔn ɛ te ŋuakun kɛ duŋ kɛ guɔ̱r ti kui̱ yɛn läthdiɛn. Tëë yɛn nɛnɛ ya kɔn gaankun mɛ ya ŋa̱r ŋa̱r lo̱k yɛn puɔ̱r kɛ ŋa̱r diaal kɔn te dɔɔr ka i̱ ɣöö kɛn diaal thilɛ kɛ manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn ka Akobo West kiɛ rɛy lɔɔkä. Bia jɛ ŋa̱c yɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi raan ɛ wä lar one day yɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔr ni̱n tia̱p i̱ ben nä kiɛ kɔr path mi a ben nä Riɛk Ga̱a̱c min cɛ lät kä kɔn kɔn ji̱ Akobo West a mi jiääk. Riɛk Ga̱a̱c näk ni yɛ thok nuäärä mi thuɔ̱ɔ̱m ba lar yɛ yɛn ji̱ Akobo West. Näk ni yɛ näk yɛ di. Yɛn ti rɛydun kɛ gaat ti la gaat Akobo West. Kɛ cuɔr yɛ bi naŋ ala personal ala yɛn kärɔɔdun kɔn ji̱ Akobo West ani nööŋ headquarter county ɛ kac. Rɛydun kɛ gaat ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö tëë ya manikiɛn näk ɛn gua̱nkiɛn a dhorkiɛn cua̱th ti lo̱k kɛ mi naan la̱t kɛ ma ci cuɔ̱ŋ ɛ Riɛk Ga̱a̱c. Ka kɛɛl kɛ yɛ wiɛth in. Ci jak wä is tɔ bi jiɛn tɔ wä yɛ ŋa headquarter ca naŋ thilɛ yɛ. Ci kɛn ko thilɛ kɛ daw wä ko ŋäc kɛn headquarter ja kä kop wi̱i̱ kiɛ wä kɛɛr wee a naŋ lɔw. Mi yɛ wur mi gɔaa mi mɔŋ ni jɛ wen ɛnɛ Akobo West bɛ la cieŋ mi gɔaa mi bi cap kɛ bikɛ tek in puɔ̱nydɛ Riɛk Ga̱a̱c ɛŋu kɛn ɛ Walgak dɛ no̱o̱ŋ dɛ no̱o̱ŋ kiɛɛr. Kä Akobo Walgak kä West Akobo ca jakä sub county ni kɛ 2012. Ciɛ 2012 zaat ni mëë cuk ɛn kumɛ dan ni mëë kua wec rialikä. Rɛy 70, rɛy 70 county kä Jinub Sudan. Tëëkɛ sub county ni da̱ŋ rɛw rɛy lɔkä. Tëëkɛ Pulcu, tëëkɛ Motor sub county, tëëkɛ Akobo West, Walgak sub county. Kä ti̱ti̱ tekɛ thi̱n. Mi cɛ kua̱r wut mi gɔaa mi nhɔkni yɛ yɛn ji̱ Akobo West, wa yɛ ŋu känɛ jiɛn kɛ Walgak dee rɛ gɔr dee rɛ nöŋ Kiir, Kiir Akobo West mɛ sub county. Ga kuɛ dik, dik lier ala county. Bɛ wa county dan bi dha̱a̱r kɔn in kɔn la ji̱ kumɛ. Banɛ ko̱r banɛ yɛ wä tɛ̈r kä Akobo East. Kula county mi ti wi̱i̱ Kiir. Ɛŋu känɛ lat nɔmɔ mi gui yɛn ɛ wee dɔ̱ŋ dɔ̱ri thuɔ̱ɔ̱n lät ɛ kä yɛmɔ. Nɛ mɛ lat kɛ kä yɛ Riɛk Ga̱a̱y yɛ yɛn ji̱ Akobo West pua̱nykun kärɔɔdun. Bɛ yi jɛ. Cuarɛ guic ciet tɛm bi ji̱ wec Kiir jɛ. Lat kɛ ni yɛ kä mi jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ Riɛk Ga̱a̱y mi cɛ wee lätdɛ mi jiäk mi bi yi jɛ yɛn ji̱ dhɔaar. La no̱ŋ jɛ yɛn ni jɛn bɛ lat bɛ design ni gɔaa. Bia wi̱cdɛ kui̱ yi wee mɛ mi lätdɛ mɛ mi jiäk. Piny ni mi ŋäc yɛ luɔtdɛ. Run bɛ kulɛ ben jiääk bia kulɛ wä ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱y kɔm nan tɛ thi̱n ɛ temporarily. A kɔm mi ba woc thi̱n ɛn i̱ dhämän dee woc ɛ walɛ, dee woc ɛ ruun, dee woc ɛ muɔlä. Kä cɛ ko̱r cɛ ba̱ny rɛydun yɛn ji̱ Akobo West. Liaŋɛ jɛ a gɔaa ruac lat ɛmɛ. Riɛk Ga̱a̱y dee woc ɛ walɛ, dee woc ɛ ruun, dee woc ɛ muɔlä. Kä cɛ ko̱r cɛ wä yuɔr piny mi kualɛ jiö yɛ yɛn ca yɛ bo̱k kɛ wee cuɔɔni Riɛk Ga̱a̱y. Kä cɛ ko̱r cɛ wä ba̱ny yɛ rɛy dhuaar. I̱ jiö yɛ ca headquarter i̱ ca ɣöö ca naŋ kä Akobo West. Kä headquarter mi ɣöö kɛ ɣöö lar jɛ ca headquarter i̱ ca naŋ. Naŋ ni kuëëth nyan lɛw ɛ ɣöö jɛn bi kulɛ wa kuäär kä yɛmɔ. Kä puɔ̱nykiɛn kɛn jɔc jɔak dee yɛ ruac kä rɛw ti nɔmɔ wi̱i̱ Kiir wi̱ni mi. Ran jɔc jɔak kä Akobo kä headquarter wi̱i̱ Kiir ba yɛ bi nyɔk ruëëc wanɛ mɛ ram mɛ i̱ ca headquarter ɣöö kä Akobo West ni yɛn ji̱ mac kärɔ biath nɔ. Kä mi wee kä wee yɛn wee yɛ i̱ cia yɛ go̱o̱r. Manar ma bia yiëë kärɔɔdun. Min kualɛ jiön yɛ wee ca yɛ bo̱k kɛ wee cuɔkni ya jama. Kuɔmi ku yɛn a wä lo̱k. Wä yɛn a wä lo̱k kuëëk nyan lɛw bia gaak kärɔɔdun. Yɛn ji̱ Akobo ri kɔn ca wee a yɛ no̱o̱ŋ headquarter. Min ku la kac yɛn an kualɛ lo̱k a wee cɛ bi tuɔɔk kä yɛ a ci tuɔɔk. Cuɔr jɛ a la̱w jiö wee jɛ Riɛk Ga̱a̱y ya jama ji̱ Akobo West. Jiö jɛ kɔn a headquarter da aŋun yɛn gua̱dɛ ni mi. Kɔn wanɛ mɛ bi nɛy tɛy la sub county cɛ ri kɛ ta̱a̱ naan tɛy jɛn wän. Thiathɛ ɛ matilip. Ji̱ Akobo West. Thiathɛ ɛ matilip ma cu cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱n cu gaat cu kɛ naŋ lith kɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ duer. Mi naan tekɛ ji̱ nup ɛ rɔɔdɛ gɛɛr ɛn tämɛ bäth kɛ 1 minute dee Kuoth ɛ gɛɛr ɛn wäär ɛn ɛmɛ kiɛ ca̱ŋ da̱a̱r ɛmɔ. Dee ji̱ Akobo tɔ̱ rɔɔdɛ ŋuɔ̱t gɔw kä kɛ ji̱ Akobo. Mal ji̱n Sudan bɛ ben kɛ 1 minute. Cu ji̱ Akobo cuɔr kuɔr kɛ jakä biakä nɛ yɛn Riɛk Ga̱a̱y. Plan ɛmɛ yɛn i̱ ti kɔn tekä Akobo West tin kɔn la gat Akobo West yɛn di yaa tin tekä oversea. Ɛmani including Juba. Mɛ la̱t kɛ Riɛk Ga̱a̱y cu mi wä yɛn a wä dɔl i̱ mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛ na̱k kɛ ni jɛ yɛ kɛ wä go̱o̱n wä bi kuëë nyan lɛ̈w bɛ naŋ kä Walgak bɛ wä nyuur ɛ jɛn ma office nan la ma office kɔ. Bɛ tuɔɔk wi̱di. Kɛ yɛ la na la yɛ rɔ̱dun thiec. Aŋu nhɔk yɛn ɛ da̱a̱k kɛ yɛm. Da̱a̱k kɛ yɛ la ba yɛ kulɛ tëër ko̱r. Yɛn gaat in li̱w yɛn kɛɛl. Akobo West nan mi ci ji̱ kɛ wee ɣöth kɛ kɛ ruɔ̱n ɣöth kɛ Kiir ba kɛ lor nɛy ti kɔn te Kiir. Ji̱ Akobo tin kɔn ti wi̱i̱ Kiir ca ji̱ Nyirɔl mɛ lor ɛ kɛn mi ɣöth ji̱ Nyirɔl Kiir. Thilɛ jɛ. Ca ji̱ Wuröör mɛ lor ɛ kɛn mi ɣöth ji̱ Wuröör ka ɣöm kɛ wanɛ kɛ lor. Thilɛ jɛ. Kä la jiɛc kɛ mi ci ji̱ Akobo West mi ci wee bikɛ ɣöth kɛ jiɔam ba kɛ lor ɛ kɛn. Mi cikɛ wee ɣöth kɛ lɔw kɛ ruël ba kɛ naŋ ɛ kɛn. A wee kɛ gaatkiɛn kɛn tɔ̱tɔ̱ te raar. Ɛ te mi wa yɛ wä bok kɛ wee cuɔ̱n mɛ a yuɔr yɛ mɔ. Do you think guic yɛn ɛ wen ɛnɛ bia rɔ̱dun liŋ kam mɔ cia bi thuuk thi̱n. Kɛ jäpɛ. Kɛ ma cu cuɔ̱ŋ kɛnɛ wä kɛn Riɛk Ga̱a̱y. Kɛ mi go̱o̱r kɛ ni kuändiɛn. Kɛ panykun. Ɛ ɣän i̱ my advice kä yɛn ji̱ Akobo West tin kɔn te kɔp ɛ thi̱i̱ diaal. Piɛl jɔɔl wal cä yɛn ɛn cä ŋi̱i̱c ɛ gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ go̱o̱ri jɛ wä bia action mi di̱i̱t bia ka̱n kɛ kui̱dɛ. Mi nan ca lat ɛ gat gaa in tämɛ ji̱ wä na te headquarter mi ca naŋ wi̱i̱ kɛ mäni ŋuäŋni kɛn ni no̱o̱ŋ kɛ kuändɛ ɛn kuän jɛ mi tekɛ Akobo East ca yuɔr piny ɛ UN. Yuɔr jɛ piny in tämɛ thil ram mi ŋun a buɔth. Yuk yan ɛn wɛɛr wɛɛr thi̱n thilɛ ɣöö i̱ kui̱ kumɛ i̱ kui̱ ŋa. Nɛy ti kɔn ya joc ni kɛ nɛy ti kɔn ci da̱k kɛ nɛy ti kɔn luɔ̱k. Ciɛ kuän mi nɔŋ yɛ Ga̱a̱y. Headquarter mɔ ɛ mi nakä ni jɛ yɛ Ga̱a̱y. Mi kän yɛn ɛ ŋa̱c yɛn ji̱ Akobo West. Politically nakä ni jɛ yɛ Ga̱a̱y. Kɛ ŋa̱cdä kɛ ɣöö ɣän ŋa̱cä jɛ. Na̱kɛ ni jɛ jiɛc Riɛk Ga̱a̱y. Mi ciek kɛ ta̱a̱ nanɛ cɛ näk ni ji̱ Nyirɔl. Ku ji̱ Nyirɔl dämɛ cɛ kɛ näk. Wee headquarter mi te kä Laŋken wee jɛ woc. Kumɛ la wee joc ni ram mi nanɛ te ŋua̱a̱p mɔ mi go̱o̱rɛ jɛ. Mi ɛ kumɛ mi thuɔ̱ɔ̱ŋ Riɛk Ga̱a̱y mi go̱o̱r jɛ ɣöö kɛn lɔk bikɛ cieŋ agɔaa kiɛ bɛ kɛ naŋ ala nɛɛkɛ. Ca joc ni naath inɔ ciɛ mëë ca na joc kä Wuröör cäŋ i̱. Tämɛ Wuröör te ni kɛn thi̱n tekɛ nyuur thi̱n. Mi guakä lɔ wä nyɔk juc ɛ ɣa̱c ɣöö bi ɣa̱c ɣöö bɛ lɔ wä nyuur thi̱n. Ɛŋu cɛ liɛc juɔcni kä mɔ kä nɛy rɛt mëëdan mi go̱o̱r ni ɛn ɛ dee kul kɔŋ juɔcni ji̱ ɣa̱c ɣöö kä Nyirɔl. Derɛ bol ma kuëëcdɛ derɛ nyɔl wec wi̱i̱ kuëër nan kä Laŋken. Dee gaa Laŋken kɔn dee rɔ̱diɛn lɔ nyɔk kɛ liɛŋ. Dee kɛ lɔ cieŋ la liɛŋ kɛ rɔ. Run mi ca kä bi nyɔk juc ɛ ɣa̱c ɣöö dee ji̱ Laŋken kɔn gat bal kɔn gat bal yɛn kɔn dee rɔ̱diɛn lɔ nyɔk kɛ liɛŋ. Kä nɛ la̱t inɔ. Ɛ kuäär di a go̱o̱ri ɣöö li̱w gat dämuɔɔr, li̱w gat döödu, li̱w gat waydu, li̱w gat ŋuniku. Ɛ kuäär mi lɛ̈ɛ̈l kɛ lɛŋu. Kä jɛ Riɛk Ga̱a̱y kä bi na tet yɛn kam ni a Riɛk Ga̱a̱y ɛ wut mi gɔaa. How? Ɛ wut mi gɔaa di a jɛ nɛ cɛ nyɔk län tämɛ kä Akobo County ɛ. Ɛ wä laarɛ jɛ wä bɛ headquarter a bɛ nyɔk kɛ ɣööth mi ɛ ram mi go̱o̱ri jɛ wä ji̱ kɛ jɛn ɛ go̱o̱ri ni wä bɛ kumɛ South Sudan. Bɛ lɔk bɛ kä win rɛy lɔɔkä. Ɛŋu cɛ juɔ̱ny ni kä mɔ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö mi tɛ buɔ̱m. Derɛ kɛ cu joc. Derɛ kuäärä mi nhɔk kɛnɛ derɛ nyuuth derɛ wec märkäth inɔ. Kä biɛl kɛ i̱ pa yam wi̱i̱ kiɛɛr kä headquarter. Dee gaat Akobo diaal west and east dee rɔ̱diɛn nyɔk kɛ liɛŋ dee kɛ lät kɛɛl kɛ thok inan lät kɛ kɛ kɛɛl. Ɛŋu. Ala ti̱ti̱ ɛn bä lui̱k ɛmɛ ba kam yɛ yɛn gaat maari tin kɔn te kä Akobo West. Ji̱ mac diaal mani jɛ jɔt kɔn te raar. Ɛ wä bia ŋa̱c ɣöö nɛ mɛ ca kam yɛ mɛ kiɛ mɛ ŋueŋ kɛ yɛ mɛ ɛn täämɛ kä Akobo West. Ɛ lia̱a̱. Mɛ ŋueŋ kɛ män kunɛ ɛ lia̱a̱. Kä mɛ ŋueŋ kɛ yɛ mɔ nɛ̈ɛ̈nɛ jɛ mɔ ɛn täämɛ tɛkɛ headquarter mi ca woc. I̱ ca naŋ kä Akobo West kä Walgak. Ɛ lia̱a̱ nɔ ca kap bä kap kɛ ni kuëë nyal ɛ ba kulɛ wä nyuɔɔr wi̱i̱dun. Ruacdä diɛn nɔmɔ. A dee jiök kä ɣöö lia̱a̱ mɔ ca no̱ŋ yɛ mɔ, a ciɛ mi gɔaa. A lueek ni yɛ kä ɣöö guɛc rɛy dee lɔ̱ŋ yɛn gaat kɔn la gaat Akobo West tin te kä Obasi tin te kä Juba. Wurɛ nɔmɔ mi nhɔk wi̱c jɛ riɛk ga̱a̱c ba woc thuun bɛ jiɛn kä governorship yɛn män ma cocɛ män nɛy kɔ̱kiɛn. Tɔ lar jɛ tɔ riɛk ga̱a̱c dɔ̱ŋ ɛ Kuoth ba woc bɛ wä kä gat Gawäär bɛ wä kä gat Pangak bɛ wä kä gat Nyirɔl mi dɔ̱diɛn bɛ wä Wuröör bɛ wä kä Tuic bɛ wä kä Duk kä kɔn tin dam mi ŋuan diaal bɛ wä thi̱n. Bi ku lɔ duɔth ni kä run mi wi̱i̱ gat du kɛn muɔɔr wi̱i̱ kɛ lɔ nä. Duer mi di̱i̱t inɔ mɔ dee yi ba ina kuɛth ba na kuɛth kɛ jɛ wec mi dɔ̱diɛn. Cä gɔaa nɔmɔ ɣän ɛnɛ derɛ jɔɔc. Gɔaa ɣän mi dɔ̱diɛn na nɔŋ bä nyɔm a thi̱n. Gaat ɛn mi nan ca lar ɛ wut mi la cuali Paul. Ɛ wut la cuali General Santino Deng Wol, Santino Deng Wol ɛ wen ɛ. Cɛ wee all mi̱eth kuan diaal kɛ ti waŋgalɛ ni diaal ni kä Agwɛlɛk ni kä ŋuɔ cɛ kä kuɛn gua̱th ni kiɛn kɔn ɛ tek thi̱n diaal. Ɛ jɛn ɛ ba kä integrate to the what? SSPDF. Cɛ wee including group nan te kɛ group Lɔw. Group ta Lɔw. Ala wee group ɛ liɛŋɛ jɛ gaari cɛ wee kɛn organize force diaal ɛ kɔn ɛ ithiac ni mɛ kɛn ɛ kanɛ kɔn wee kä cip. Te diaal ɛ kɔn ɛ ithiac diaal te wee ci nɛ wee kä kiɛr. Kɛn diaal bakɛ naŋ ni bakɛ tanzim bakɛ mat rɛy dee yɛ South Sudan. Cɛ wee mɛ ni group Lɔw kä mi naŋ. Ku my question kuɛl ben inɛ. Kuecä jɔɔc ɛ wen ɛnɛ Wäl Nyäk kɛ Mabödhɔl kɛ ŋueen kɛ ŋueen Mabödhɔl kɛ Wäl Nyäk kɛ ŋu kɛ ŋu kɛn gaat da̱ŋ ŋuan kɔn cɛ kuɛn. Cɔal kɛ kɛ group ca kɛ cɔl ɛ gaat rɛ kɛ dee ni. Kɛ group gak ni ria rol rɔɔdiɛn bä ti ci ma ni ti thuɔɔk ni ti tɔt ria rɔɔdiɛn rol group mi rɔɔdɛ ria lä kä. Camɛ baŋ camɛ dɔr kɛnɛ rɛy ɔ kɛɛl. Cɔal kɛ kɛ group. Ɛ General Santino Deng Wol ɛn ku la chief commander in SSPDF. Liŋ yɛn ɛ din däm. Kan gar kan pi kan gar gar tul cɛn gar kɛ tul cɛ kan laru. Kan Mabil Thuar kan laru. Kan General Tay Dor kan laru. Ka̱n ŋa̱r da̱a̱r rɛw tëë kɔn dee ruac tëë te mua̱kiɛn kɛ do̱ŋ. Kɛ tëë kɔn kɛ bɛr kɛ di jɛ rɔl wä ka̱n kä latdu. Kɛn tɔ diaal tɔ ka̱n kä lat tɔ puɔp diaal ɛ kɔn dee yi wee ɣän kuäär ɛ ɣän kuäär ɛ wä kä kumɛ kiɛ rɛy lɔkä. Ca mention ni gaat da̱ŋ ŋuan ni group mɔ. Ba kɛ rialikä. Ko question kuɛl ben ni kä yɛ Lɔw. Tëëkɛ riet mi ca lar. Yɛn panykun yɛ Lɔw wun te mi liŋ yɛ rɔɔdun i̱ di kä kumɛ ni mɔmɔ kualɛ la dee jɛn Santino Deng Wol ɔ. Yɛn dɔk dee kɔn ɛ yɛn nɛnɛ tɛɛkɛ kumɛ kiɛɛr mi gɔanɛ jɛn ɛlɔŋ. Kɔn bi nɛy wä kä kumɛ kiɛɛr inɛ wä. Cual kɛ yiëë group. Group ɛ group wani. Ciɛ group. Ca cɔl i̱ jɛ kɛ dee ini wakɛ group wani. Cual kɛ yiëë kɛ yɛn group wani. Cikɛ yɛn dee ini. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ thil yɛ dee ini kɛ kɛn yɛn panykun kärɔɔdun kuɛ gal lɔ kuɛ lɔ kuɔth. Mi nyuɔth jɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nɛy ti kɔn te kä a i̱ ɣöö diaal mani yɛ Lɔw ti kɔn in te kä dhorikiɛn tin kuɛ Wäl Nyäk kɛnɛ wur mi la cuali Mabödhɔl kɛ gar thol cɛ ni gar kɛ ku yɛn kɛ support. You make sure bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kä ŋa̱ri ca kɛ ŋic kä kumɛ Junub. Kɛ nɛy ti nak kɛ ni kɛ yɛ. Cualkɛ kɛ group tekɛ piny ɛ wanɛ mɔ. Dee kumɛ jɔɔc bɛ ɣöö nɛnɛ cakɛ dee integrate bɛ dee kɛ päl. Kɛ ŋuɔ̱r kɔn kap kɛ kɛn kɛ lɔr. Mani ji̱n ŋuɔ̱k duɔ̱ŋ ɛ ca ŋi̱er ruac kɛ ŋuɔ̱k duɔ̱ŋ dee kɔn bä. Ɛ baŋ ɛ mi ran ɛ tekɛ yɛ. Kɛ köl gup dee kɔn. Cikɛ ti thuɔ̱ɔ̱ ti ba yɛ lat kɛ kɛ. Nɛmɛ bɛ wä nɛ. Question kuɛl ɛ wä. Ko SSPDF la a bɛ lɛŋ mɛ dan mɛ bɛ kɛ. Ɛ wa ɛ dee Junub Sudan cɛ kiram cɛ kä bɛ lat kä a yöt cɛ gaat nä. Nɛy tëë kɔn dee nak kä bä kä wal gak kɛ niɛŋ kɛn dee kɔn dee nak kä naath. Cɛ rɛ mi kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ te mɛ ba kä kulɛ luɔk ba kä luɔk wi̱i̱ wä lony kiɛ ba kä luɔk wi̱i̱ puɔl naŋ kiɛ ba kä luɔk kä ŋa̱. Kɛ nɛ cikɛ jɔɔc wä kɛ caap ti ba bi nä ni caap. Ca jɔk yɛn kulɛ moc kɛ ka̱a̱k. Bia confusion kä Junub Sudan bia kulɛ guic gaat. Mi ci bi meth wä min ku gaat kɔn rɔ̱diɛn la yɛ ri̱i̱t ba wen ɛnɛ kɔn nhɔk nɛn SSPDF. Mi nɛy ti kɔn ɛ nööŋ kɛ ci kɛ dee ni. Kual bi nɛn kä kual bi nɛn ciɛ man kiɛn kä bikɛ wen ɛnɛ SSPDF. So nɛmɛ ɛmɛ dee yɛ rɔ̱dun luɛk kɛ jɛ jɛ nɛy ti kɔn la gaat tin la gaat dhɔaar rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ liw mi ci ma rɛy lɔɔkä. Ɛ wä bi rɔɔdu lar i̱ ɣän i̱ bä wä kɛ SSPDF ɛ bi te dua̱a̱r tɛli. Ɛ duer mi di̱i̱t. Min bia ŋa̱c gaa nɛy tëë diaal ɛ kɔn tëë ci wä rɛy. Nɛy tëë diaal ɛ kɔn kulu gaa mäni nɛy tɔ̱ tëë ko̱r cuɔl giɛt gaa ka̱n kä tanzim gaa ria jama. La lueeth kɛ niɛm puɔ̱ny kua̱r yɛn kä ruaadɛ jɛn ba wä naŋ kä li̱th diɛn kä Bilpam kɛn dhɔ bat in tian diaal te piny diaal kulu mäni junut kiɛn ka̱n kä rialikä. Liɛŋni jɛ agɔaa. Kɛn i̱ diaal kɔn ɛn kɔn kɛ diaal raan wee wen cä thiac cä rɔɔd mat kɛ SSPDF. Ni kɛ ni run mëë ni kɛ run ɛ kɔn i̱ wä gaa ka̱n kä tanzim. Bia wä jiɛn riet ɛ lar bi ram rɔ diɛn wä lar. Mäni nɛ i̱ kɔn te rɛy bä ba wä lar yɛ kɛn wä gaa kɔn ka̱n i̱ tanzim than in thilɛ kɛ ciöt mi nɛn yɛn dee i̱ diaal kɔn nak kɛ kɔn. Thilɛ kɛ ciöt kä Bilpam. Kä daftar bita document bita South Sudan kä dee ini kä military. Thilɛ kɛ gaat. Dee mi jɛ leŋ ni pathakɛ ca tɛk kɛ pathakɛ dee mi nan thilɛ jɛ. Kɛ ɣän yio̱w kɔ päl. Ti ti dee lueek agɔaa wä yɛn gaat nuäärä. Ji̱n mi ci ɣa̱c wä ciɛ lo̱k ŋuan wä ji̱n di nyuur luaadu kɛ gaatku di gaatku jop mi̱em di gaatku jop kaat dee puur kɛ puur mi di̱i̱t. Dee gaatku dee kɛ tëk. Kä ɣöö nɛnɛ bi wä nɛn gaat dämuɔɔr kɛnɛ gaat döödu kɛ kumɛ mi ci ji̱ ŋic. Rɔy ɛn dära thuɔ̱k. Nɛmɛ dära mi dɔ̱ŋ dee lar yɛ. Min ŋuan jɛ nɛ wä headquarter bi kä headquarter Nyirol County kä Laŋkɛn. Canɛ jɛ nɛn ni wä ci Red Cross ci manadham mi nan la cuali. MSF ɛ dan ɛ ca duel ɛ ca dä ɛ ca duel walɛ dä ɛ kumɛ mëë cɛ bo. Cɛ lo̱k ɛ wä bɛ loc kä Laŋkɛn. Ci ICRC cɛ wä panɛ jɛ cɛ assessment cɛ naŋ kä Laŋkɛn kä headquarter Nyirol. Cɛ wä guiy kɛ wä go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ därɛ wal därɛ kä naŋ därɛ kaat kɔn te thi̱n därɛ kä wä tëë. Nɛmɛ bɛ kulɛ wä kä yɛ yɛn tin kɔn la ji̱ Nyirol diaal. Tin kɔn in te kä kumɛ kɛnɛ yɛn gaat kɔt kɔn tin kul te kä a i̱ wä kual te thi̱n ti kɔn gaat a i̱ wä diaal. Wuni yɛn gaat kɔn ci duɔth rɛy lɔɔk kɛ yɛn gaat lɔɔk rɔɔdun. A nɛn yɛn te mi la raa rɔɔd a jiɛc bɛ wen ɛn dee dhɔr mɔ dee rɛɛ dee mani man kɛ dee kɛ nɛ mani man kɛ. SPDF bi nan ku yɛn lɔ kɔŋ dap kɛ ni jɛ gaat lɔw ca dap ni jɛ gaat dap kɛ ni jɛ gaat nuääri. Dap kɛ ni a gaat ɛ Eastern Nuer ji̱ käny, dap kɛ ni a gaat ɛ Central Nuer, dap kɛ ni a gaat ɛ Western Nuer, dap kɛ ni a gaat ɛ nɛy diaal. Cikɛ yɛn in te kɔn in ci jɛn däm na gaat. Kumɛ dɔ̱ɔ̱r a cueeri mi naan te yɛn thi̱n in bo̱o̱th kɛ kiɛɛr. Ca dap kɛ ni a gaat ɛ naath. Mu yɛn a nyɔk kɛ yɛri nɛmɛ yɛn gaat kɔn te kä Laŋkɛn. Manɛ dhɔmɛ nɛmɛ wëëkɛ. Wä yɛn wä nyɔk pen wä bɛ nyuur ba gaatkun diaal ba kɛ lat. Kɛ yɛn ni wä inan cɔal i̱ Padiŋ, thilɛ mi te thi̱n. Ɛŋu te thi̱n ɔ? Kac lɔɔr mi nakä ni yɛ wut mi la cuari a ga̱a̱c in ji̱ nyural. Luɔ̱ny dhɔrun ni la wen ni Laŋkɛn ni duŋ a duel wal ma nyɔk kɛ leni ba gaat kɔn la gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kulu ba kɛ wä la thi̱n. So nɛmɛ dɔŋ dee lar yɛ ti̱ti̱. Kä kɛn kɔn go̱o̱rɛ wen ni dɔŋ ba kam yɛ, min dɔŋ bal nyɔk kɛ mɛ mathin kä yɛ. Puɔ̱nyda ram mi dɔŋ cuɔ̱cɛ bɛcɛ, lakin ni ma ba kɛ mɛ ba rar walɛ mɛ. Wä ŋɔŋ kä män kɔn ci ruac. Mani dap ti bay kɛ rɔ̱diɛn. Ca nyɛ mani kiɛn na, ya gat mani kiɛn na. Ca cɔw kiɛn na. Kä wa te diɛn wa cɔw kiɛn wa nyɛr män dee kɔn in a kɛn dee wec wal ga wa kɛ kuɛth li̱th kɛn. Ca ŋä ŋɔŋ na mɔ jɛn bɛ kä mɛ bä bi nyuur. Banɛ mɛ ba bi lat yɛ. Jɛ la yɛn a nɛn tam la ruac ni gua̱n a ni ɣac dhɛ gɔk. Bia te buɔ̱m bä kä wen ni bi puɔ̱ny bä da̱ŋ därɛ pual kɛ gua̱th bee wä. Dee luɔi la active kuli bä man dee la ruac kä ti bi dun. Dee no̱ŋ ti diaal kɔn no̱ŋ tuɔɔk. Ba la guɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱ndan kä la ciarɛ kɛ bä kä wen ni jɛn ram nan dɔ̱ŋ bi la active alɔŋ kä ti bi dan koci puɔ̱nydɛ cɛ bɛy. Mi cɛ ben bia ŋa̱n nɛ̈nɛ ba bakä mi cɛ puɔ̱nydɛ cɛ tɛ guam tɔn ni jɛ ba ben ba bi ruac. Mani wa dɔ̱ŋ ci kuäärä Kuoth cɛ ŋa̱ luɔny yɛ. Ɛ nyɔk ɛ ci puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ cɛ tɛ kɛ gua̱a̱th. So ti̱ti̱ kä kɛn kɔn go̱o̱rä wä nɛ nɛ dɔ̱ŋ ba nyɔk kɛ mi la̱rä yɛ. Banɛ tekɛ mal kä banɛ kɛ wä nyɔk liɛŋ kä gua̱ndan. Ni ruac dhɛ gɔk kui̱ ruac kɛ gua̱a̱r na nɔŋ la bɛ kɛ jɛ raar kɛ wä bɛ kɔn bɛ kam lɛ rin diaal kɔn dɔŋ bɛl bɛ nyɔk kɛ kam kɔn. Ani wä lueen ni ji̱ Akobo West kɔn diaal whether ti kä Eastern Nuer, Central Nuer, Pangak, Ayod a wä kä Western Nuer a lueen ni kɛ. Kä yɛn nɛy ri kɔn te kä Walgak bä ŋa̱th jɛ gɔaa wä Riɛk Ga̱a̱y ɛ temporary kä jɛ kɔm nan te thi̱n bɛ jiɛn a wal ɛ cuɔr wä rɔɔdun däk kä rɔɔdun däk. Kɛ ciöt Riɛk Ga̱a̱y. Dee rat diɛn kuany in tämɛ kä kɔn tin ti kɔ̱kiɛn. Tɛrɛ bi lar wee ŋɔ headquarter ca wee kä Walgak ɔ ciɛ thuɔ̱k. Ya kac headquarter ja wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛn ɛmɔ luar kä yɛn cia rɔ̱dun tɛ̈nä. Bia ŋäth ɛ gɔaa wen ɛn ɛ naŋ kɛn ni kuëëth nyan lɛ̈w. Ɛ jɛ nuŋ kɛ yiëmɔ kä Akobo West. Thilɛ headquarter mɛ ya West. Ya kac in ɛmɔ. Ɛ jɛ na nɔŋ dee kam yɛ. A kuäär malä a puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bar dan nyɔk jek kɛ gua̱a̱th bä Kuoth ɛ kam yiëmɔ. Bä ŋä luɔny yɛ kɛ wä bä bɛ raar ka live video. Mi wee tekɛ mi wa liŋ bä mi thuɔ̱k mi ŋä wee rɔ wee dɔ̱ŋ bä bi lat yɛ. Bä bi raar kä bä bi nyɔk kɛ lat yɛ. A kuäär malä a puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bye bye.